बावल गी सोडितोर, बेय गी सोडिता, काको सोडिता, मामलीर सोडितेर। काकालीरा मर्यादा सिले, पेपीरा मर्यादा सिले, नाटनूर वेडिलकना मर्यादा सिले। नाटनूर वेडिलक बानरा, मनरा रामु, उंदी जागा मनरा, ज्यादा वेते सेडमिते कन पीसोडियंता आतु। हके सोडितेके पातिंगे जिम्मेदारी महाल बहाना आयना, बतताई जिम्मेदारी सिले, पाप टोड़क सिले, उंद पुण्य वोड़क सिले, कथा। मनंताई, इचुड़ी हिन कदीक आयो, नाटे गाव गड़ा ताकायो। पसंद ना तुंगना, पसंद ना तुंगना, बोना पसंद ना बोन तुंगना मती, ईतल पसंद ना मंदना इतेके, मरट इताड़ सूड़ संतान लक्ष्मी, बतत बतकाम नांदु। मर्मिंगे बारी आयमड़, पसंद कीसी सूड़सेर सिले। मर्मिंगे बारी आयमड़ इतके, उंदी मर्मिंग आयवल अर्थम सूड़टु, मर्मिंग आयवल इतके, एकदम गुल झकाझिक दिसिकुन पौडर सोक्सी सेंटकु वाड़सी अद वाता बरोबरु सूड़तेके, अद लक्ष्मी देवी गिर अहन फोटो ना दिसंग अहन तयारासी वातेक गिरे, तान रोपोटा गुणम चोकोटना मंदना। बारी इतेके मर्मिंग आयवल बतल आंदु, उंडे वरोर कांडिनो, उंदी पेडिनो, जन्म सीवल कारणमान मर्मिंग आयवल इतेके। ना बायको अहन मंदर गुल जोरते दिसर इनवाल सिले। इनके सूड़टु, डिया मतेके गुल जोरते दिसंते, नोमड सूड़त माक डगुक वालेक, माक अंगेक, सेलक, बाईक, दादलिर। इनके अव मातरीक आसेर, मातरीक आसेर, कड़क मुड़क ढोबरंग आसेर, अव एक नंग खालक नोसेर, इन ताकसेर दांता बतंग कीक, कोको टोंगरंग तेता दोरंग, सूड़ बिड़सेले। असके मता हन मनंता, वेर नेट सूड़ंतो। बती उंदी पकतक उंदी मातरिन सूड़ा वायो। अद मातरीना बचने कई कालकी इहिन आसी, वातम तेत कोको इदगिर हाले मायो, इदगिर हाले मायो, इंजे इत्तेर की। इहिन समदिरे आयवलिर मंतेर, नन गी मला सूड़ी कई सालकने सेले, उंडे 10-15 सालकु नन बग नन गी वेड़िल आंतन। बोर पसंद, असके मावा मता जवानीत टाइमने, कूपेर सा पसंद किंगे, मंडे मेंडायो, चसके इदगिर मेचो, इदगिर मेचो, पसंद कीता गी मेचो। नीक रोजी रोजी नना, रोजी रोजी नना ही अकड़े गाटो सीवाल, रोजी रोजी समदी कीवाल कपड़ी, इन इंताई मल मातरी गी। मल मनंता माकी मियक मुयक मनंता की मियड़े सरी पियांता। तेना गुणम खराब कीवले। इचुड़ चीतल गुणम मनवा देन लाचिने, तेन बतलितेरु, बाईन जाति उंदी, पेड़ीन जाति उंदी, संतान लक्ष्मी इतेर इगेटल सोड़ितके, हन बगली नीक बतल काम मंता इंजेर इतेके అతి పవిత్రమైనటువంటి ఒక జన్మకు కారణం అయ్యేటటువంటి పదవిని కలిగి ఉన్నావు इंजेर तान अर्थम। उंदी जन्मत्कु अति पवित्रमैन उंदी जन्म वरोर कांडी पुट्टुवल जन्मत्कु कारणम निमांति इंजेर मंता। चदेन लाचिने जगद्गुरु बतलितोर आधी मन घ्यावे हाती, मोदलु मनसुन करेक्ट इरटु, पीसी इरटु, मी कईद इरटु इंजेर इतो मामा मनंतंग मनकी इंक इगी गी बचवीरो मेरट मंतटु, मतेके चोकोटना मन मंदना इतेके, इगेटल इके तेरव चाहड़ी, कुचड़ी, खराब धंदा, इव सुट्टी कीमटु। इवेकुन इरमट, इवे खराब कींता माइनन। अव माइननक मनी, डगुकुन मनी, चुडुकुन मनी, मुन्नेतूर पेद्दलकुन मनी, पजेटूर कांडीरक मनी, बोनके मनी, खराब धंदा सुट्टी कियना। चिद्दु पहाजले, गाव गड़त रोपो चोकोटना बुद्धि करियना, चोकोटना काम करियना, चोकोटना सेवा करियना, इगे पुण्य मंता। इचुड़ चिद्दु पहाजले मंता। अदेन लाची इगे सुखम मंता। समदीर नाटुर चोकोटूर मते सुखमे की? रोतूर आड़माड़सा सुखमने मतेके अवल बाबो सुखम। बारी इंजेर इतेके मोट्टमोदटी सारी बोनितेर पेनु? पेनकु, मट दुनिया मेड़ पेनक निंची मंता, नाटे मंता, बहरी मंता, रोडक रोडक सेंदुक सोक्सी मंता पेनक, बती मोदल पेन बोनितेर? चूड़ट, मातृदेवो भव। चूड़ट, चूड़ट। अवले बेरे पेन, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव। चूड़ट, बावल गिर बरे पेन। ओनोरु जन्म सीतोर बावल गिर पेन, जन्म सीत अवल गिर पेन, आचार्य देवो भव। चोकोटनांग गोष्ठी वेवल आचार्य, नेड साड़ंग करियंतट की, अगा शिक्षण वेहचेर मंतेर, जगत नगा कहियो लोकुर कीर्तनक वेहचेर मंतेर, इचुड़ वीर गिरे देवो भव। चूड़ट। अतिथि देवो भव। चोकोटनोर वेर्तल वातोर मा रोन। ओर अतिथि गिरे पेनदुन समान पेन आंदुरु। अतिथि देवो भव। चूड़ट। आखरीत बेहंकुन माकुन बुद्धि ज्ञानम समदी सींतोर अनि आशीर्वाद सींतोर ओर आखरीतोर गुरु देवो भव। गुरु समदीर गटल आखरीतोर डगुर पेन। म्हणजे गुरु म्हणजे निर्गुण निराकार अविनाशी पद। इचुड़ वेर गिरे पेन दग पेन आंदुरु। इचो पेरसम पदलक मंतां चूड़ट। इव पदलकुन मरि बोर अर्थम कीकट, बसके अर्थम कीकट, अनि बचवीरते अर्थम कीसी मुने ताकंतटो, वीर समदीर मुने दांतट इदु सुखमु, समदीरके सापड़े मांता, इदु मात्रम सत्य। इचुड़ इदु। इदु माक बग पहजले मंता, व्यवहारम ना पहजले मंता, अनि बेहनकुन संसारम नग्गी पहजले मंता। इत्तीतल सेवा माक जन्म वात पजे चूड़ट। मातृदेवो भव इंजेर बारी इतेर, बेये पेन इंजे बारी इतेर, पेद्दलक बारी वेहतेर, बेये पेन इंजेर। चूड़ट। बेये पेन इंजेरेन बारी वेहतेर। चूड़ट। माग बता सिले, बेये पेन बारी इंजेर इतेक सुड़तेके, 9 महनंग इरसिकुन जन्म वात पजे, अर्धो घंटा गिर पजे अरवा मनेकेन पाल अरंता, वेर जन्म वाने पाल अरंता चूड़ट। अगा बोरे पाल तयार कीतेरी, डॉक्टर वोसी पाल कीतो तयार, बोर कीतेर, बोरे सिले मती भगवंतन इचोर पेरता आशीर्वाद। इचुड़ इदु। अदेन लासिनी बेये पेन। बावल गिर पेन, जन्म सीतोर बावल गिर पेन। चूड़ट, अदेन लासिनी बेये बावन बचोर पेरस मरट सेवा कींतटो, बेये बावन बचोर मरट प्रेमते पोसी कींतटो, आती मामन बचोर मरट चोकोटना सेवा कींतटो, बचोर प्रेमते पोसी कींतटो, इचोर चोकोटना अंता। अजे अदेन लासिने कुकुतरंग सीतायोन बोना महल, बोनन महल। मरट गिर उंदी जागा जन्म वातट, चूड़ट, मा रोन गिरे। कुकुतरंग सीतायोन, बोनांदिदु, इचुड़ इदु। काली येंचेर वारवल पाटांदु, मति धर्मत पाटा। चूड़ट। बचोर पेरसा धर्मता, इहिन ताकट रैनवल। यावरे जावरे जिम्मेदारी महल, यावरे जावरे जिम्मेदारी महल, यावरे जावरे जिम्मेदारी ता, बतता जिम्मेदारी ता, समदीरकुन मुने वोयन लासी जिम्मेदारी ता। चूड़ना इच्चोर चोकोटना पाटके इत्ता। चीनु, कुक्कुता, चुन्नता, गुलुवाडा, चूड़ा, चिल्लाल रंग, इव रंगकुन वारचेर उराम उराम पेद्दालकुना पाटा मंता। इच्चो पेरसा जिम्मेदारी ता। मरटगीर अवल बाबोनगा जन्म वाता काड़की, मरटगीर ऊरूर जिम्मेदारी तुरांदट, पोसी कीवल जिम्मेदारी तुरांदट, ऊर पतपारी कीवलीर जिम्मेदारी तुरांदट, इच्चिद्दु चिद्दु पाजिले मंता। नाटे पेरसोर मंतोर पाटलाल। इंजरिते बोर आंदुर, ननाई गुल पेरसोन अंजे डेहकोलायर वोर। चच्चोला नाटुन बहांते फेन्सिंग वायर वावुटुन लावी कींतटो, फेन्सिंग वायर तुन मोड़ी, मावा जापुन मोड़ी तोर पाटलाल, माकुन कापाड़वाल पाटलाल आंदुर चूड़ट। चुड़ीदु, मरि चाकना जाप कीवटी, चूड़ट पाटलाल इते देवर उल्टे वीर बोर आंदीर, हवालदार, माकुन कापाड़वलीर आंदीर नाटनु। इचुड़ वीर पेद्दलकु। यूथ कांडीर इते नाटुन डेवलप कीवलीर आंदीर, सुधरन कीवलीर आंदीर, मुन्ने वोयवलीर आंदीर, चोकोटना उंदी सरदे ताकवलीर आंदीर। चूड़ मावा यूथ बुचली के मनी, चलिते मा बापुरे मनी, वीर गिर जिम्मेदारी तुरांदी, वीर गिर जिम्मेदारी ता जन्म वातेर। बती मरट जिम्मेदारी ता जन्म तक मंतटी, जिम्मेदारी ता जन्म तक सिलवट। चाहड़ी वड़कवल जन्म आता, लांडिक लपंगी वड़कवल जन्म आता, सूड़टु। जगड़ांग कीवल जन्म आता, डांड वसूलिंग कीसी तिनवल जन्म आता, कपटी ने नासी कीवलिक जन्मांग आता, मा जन्म बहन मारिता, चुहिन मारिता। ईता जन्म वायवा, ईता जन्मनूर असल कांडीर गिर जन्म वायवा, पेकिंगी जन्म वायवा। बती बातुर वायना, सद्बुद्धि, सद्गुण, चोकोटनूर, प्रेमतूर, देशभक्तितूर, जातिता भक्तितूर, पेंदा भक्तितूर, अवल बाबोना भक्तितूर, नाटनूर पेद्दलकना भक्तितूर, ईतूर कांडीर अनि पेकी गावगड़ते जन्म वायना। इदु मावा आशा मंदना, इदु मावा प्रार्थना मंदना पेंदगा, इदु मावा विनंती मंदना पेंदगा। पेंदी मा गावगड़कुन पोरमाना सुड़विट, बोन तेरा के मैदक मुइदक वित्तिर समझे माम, दान तेरा नि मला पेंदी सुड़ा मा नार मैदड़ वितंता, परेशान आता, चोकोट किम पेंदी सुड़ा। वेर वेर मैदड़ वितंता, नार करब आता चाड़ी कुचड़ी ने, इदेन बसके इन्नोर। पेंदी नावोर पेरसोर कांडी वातोर, मरमिंग आतोर, वेगोर आतोर, नटपे कांडीन मरमिंग कीतोन, वोरगिर वेगोर आतोर, उंडे मूडव वाली वोरगिर वेगोर आतोर, रेंडव वाले ती दत्तम पेसी बेके सोड़ीतोर, पेंदी उरकुन चोकोट कीम इन कोरिक कींतट, इदेन तरना नाटे। बोरे नारोतल करब आयो, नारोता पेड़गिर करब आयो, नारोतोर कांडीरगिर करब आयो। इदु आशा कियाना, बगा पेंदुन मुने इदु प्रार्थना कियाना। असके पुण्यतूर कांडीरा जन्म वायना कि इदु जगनगा ईतल आयना कीर्ति, कि मावा नाटना कीर्ति, इदु जगनगन मंदना कीर्ति। ईतोर कांडी मा नाटे जन्म वायना। ईतल पेड़ी मा नाटे जन्म, इचिदु पहजिले। बगते दांते ना कई बारी यो ही नाता, अर्थये इंतेर सुड़ क्वेश्चन तोड़ी की सोजी को। इदु बारी मंदार इंतेर सुड़। बती नावोर ओन बहन आता, इदिके बोरेनु, इचिद आशय आयो, केंकेनु। इद तन्ना बच्चे मायोलान, सोंता बच्चे, ननिंके पिसा नरा इनवलान। पिसितेर वेर बतांग कीवल मंता मुने, ना तो चोकोटना काम कियोर, ना तो वाइटना काम कियोर। सुड़ीटु। मल बतांग कीवल मते समदी वाइटनंगे काम कींतोर। सुड़ीटु। अनि बोर मनांतेर, आतुर कई काल कारवली पापेस तले रकिता तुरगारंता। टोडिंगी कोयसली कांता, कड़क डोबरली कांता, कालगिरी के बेके तेरांता, माइदल उदवायो, तीनदा उदवायो, सेले ते ब्रेन तो रोपो मनंता कि ब्रेन, ब्रेन ट्यूमर इंतेर सुड़ा। रोपो नुदी पुन तयारासी फड़िल दे वोरांता, वोना कड़क मुड़ सोड़े अंता, ये नासी कोमाते होड़ी तो दवाखाना तम, मोत्तम पापेस तले रकिता सुड़ा। तेने तेर, पूर्वी जन्म पापनः रोग रूपेण पीडिते इंजरी तेर मा वेदकनगा सुड़ा। पड़ना जन्मता पापकु, दोषकु, खराब धंदा, डकोटा धंदा, सूड़ा सोदे धंदा, चाहड़ी धंदा, कल्ले धंदा, लंजे धंदा। सूड़ा पूर्वी जन्म पापनः रोग रूपेण पीडिते। इद जन्म तगा रोगमना रूपने मीकुन परेशान कीसे मंतांग इत्तो वेदकनगा। रोग रूपेण पीडिते, रोगमना रूपल्कने नीकुन पीड़ी कीसे मंता, परेशान कीसे मंतांग इत्तो। त्यावे कुन इनके पुण्य तेर कियाना कि मरटु, पुण्य कियाना कि, पुण्य उंडे कीसेर सिलवट सूड़ट। वोन उंडे हेव हेव इंतट, वेन उंडे हेव हेव इंतट, वोन बेद की इंतट, वेन बेद की इंतट, बोन तेर बेके ते दूर संतट। गरीब मनंतोर के वोन बात सत्य मते गी वड़कवट। वोर जरा मनंतोर सूड़ा ज्यादा वड़के, वोन बात करबना लपंगी मते गी वोन बात इदे सत्य इंजर वड़कंतट। इचुड़ चिवे पापकु। चदेन लासी सत्यतुन मनस्साक्षी, बुद्धिसाक्षी, दैवसाक्षी, मूंद साक्षी मनंता। मनस्साक्षी, बुद्धिसाक्षी, दैवसाक्षी, मूंद मनंता। बोन सत्यवंतन। अदेन लासी सत्यवंतन ठिंगल कीते के मरटगी सर्वनाश आंतट। इचुड़ इद्दु पहदिले मनंता मुन्ने। इचु चिद्देन लासीने जिम्मेदारी महल कुकुता रंग सीता योना। जिदु जिम्मेदारी ता महल बोना मुन्नेतोना जिम्मेदारी ता। ते मुन्नेतोर इते बोर आंदुर, ओर पेन माइनाल आंदुर चुड़िद्दु। मागी मंता बतल इंतेर नरपुट कल्ली। म्हणजे समदिर सेवा कीवलिर, भक्ति कीवलिर। नरपुट कल्ली, म्हणजे मानवुलकु, सूड़ा नर जन्मतुर माइनलिर, नर जन्मतुर पेकी पेकुर, नर जन्मतुर समदिर चुडुक डगुकु। वेनु नरपुट कल्ली इंजरिते, मागा मंता पाटा वेसुड़िनगा। तेन पजेयु देवुलुम कल्ली इंजरिते, नरपुट कल्ली ता चोकोटना सेवा गड़े मातिके, चोकोटना सेवा तुंगतेके, देवुलुम कल्ली म्हणजे पेने आंतोर वेरे। तनय पेंदा रूपम नादा आंतोर। आनि बेहंकुन इगेटल राक्षस कल्ली आखिरी ता मूडो वेते। कराबना दंदां कीतेवे राक्षसल आंतोर, साढ़े साती आंतोर, दरिद्रम आंतोर, सर्वनाश कींतोर इंजेर इतेर। चुड़ चिद्दु। चदेन लासिने मा बुद्धितुन आवरी कीसी मा सेवा भाव मिरना। डगुकुन पोरो ना चुट्टा मांदिर, ना ओर चुट्टा मायोर इतेके बस्केट के हीनिनवा। ई बोरे गिर मनिर, नन सेवा कियना, नन चोकोटना काम कियना, इचिदु वायना। बोनगा वायना? चुडुक कांडिर, तनक पोरो बचवीर ते मंतेरो, तनकुन डगुक बचवीर ते जन्म मंतेरो। ऊर डगुक जन्म, तन मुने जन्म वातुर, ऊर समदिरकुन मर्यादेरना, समदिरकुन प्रेमते सूड़ना, चोकोटना मर्यादा कियना, चिद्द पाहिजे ले। वेडिलकना ते ज्यादा मर्यादा कियना। नाटे बोनोरे बोर मनिर, मातरी मायनलिक, बुजुर्ग मायनलिक, बोनंगे बोनक मनी, चोकोटना मर्यादेरा। ऊरकुन चोकोटना सेवा कियना। कदितके मा नाटे, मा गाव गड़तगा उंदी रांडे वेयलो गिरे, उंदी कड़दल येर तूरसी गिर अगरसे सातु, नाक बोरेगे चोकोट सूड़चिलूर, ना कांडी सूड़ मकी, ना पेडी सूड़ मकी, ना कोरियड़ सूड़ मकी, ना सड़े सूड़ मकी, ना मियड़ सूड़ मकी, ना ऊर बोरे सूड़ मकी। आखिरी टाइम ने ना नाटनूर इचूर वेले पेद्दालक मत्तेर। ना डिया मनेके चोकोट वड़कंदीर, डियूर मनेके चोकोट वड़कंदीर। इचूर इचूर मातरी आसेर आसेर वातोर, अचके नाकुन आखिरी टाइम ना सायोड़गा नाकुन इद नाटून रोपो बोरे चोकोट सूड़ मकी, ना कोरियाड़, मियाड़, सड़ीर, समदीर बोरे सूड़ मकी। इंजेर उंदी गिर अगरसे, उंदी टेम गिर नाटे, इद गाव गड़तगा गिर अद्दु रांडे वेयलो मनी, रांडवल मायनल मनीर, वीर अगरसे तूरतेके इद नार सर्वनाश आंता, वड़किरट। इच्चोर पेरसा सत्य, चिद्द आंद भक्ति। भक्ति ते रोज पेंदुन हेतु कीसेरे मनवाले भक्ति आयो। अद गिर भक्ति आंदु, बति वीरकुन सेवा कीवल गिर भक्ति आंदु। इदेनु मायनना भक्ति इंजेर इतेर, मानव सेवये माधव सेवा इतेर महात्मलीर। फाल्ट कीसी वड़चिलूर, इद मायनना भक्ति आंद, नन कीवल भक्ति मायनना भक्ति। श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाल मायनना भक्ति कीमरा जयवंत इंजेर इतो। इवाउ सिलेतो। मायनना कीमट इतेर इचु मायनना। इचु चिदु मायनना भक्ति आंद। अवल बाबोरगटल पीते काको, आजी, पेपी, काकल, नाटे मतुर समदिरा भक्ति। इदु मायनना भक्ति। इचुड़ी इदु भक्ति पाजले मंता। इदु सिले ते बोरे मुने सोनूर, बच्चोरे पेरसा भक्ति कीर। पेन सापड़े मायर। बति पुण्यवंतल मात्र आया परोर। बोन सापड़े माचिले पेनकु? रावणदुन गिर पेन सापड़े माता। हिरण्यकश्यपन पेन सापड़े माता। भस्मासुरल गिर हिन सोंजीकुन वड़कुंदुर भगवंतन तोड़ो। भगवंतन तोड़ो वड़कुंदुर, ईश्वरदुन तोड़ो, शंभुदेवन तोड़ो, डायरेक्ट वड़कुंदुर। वड़कसी बारी आतेर राक्षसलिर। मानव सेवा कीचिलूर, मानव पीड़न कीतेर, मानवुलकुन पाप कीतेर, मानवुलकुन कराब कीतेर, चाड़िंग कुचड़िंग कीतेर, पातेर, जौकतेर, तमो गिर सातेर आखिरी। इदु, अदेन लासी इदु भक्ति मानव भक्ति, सूड़ा। इंगे जातिता भक्ति मनंता, जातितुरकुन समदिरकुन उंदी सोई सूड़वल। चोकोट सूड़वल, प्रेमते सूड़वल। चिद्दु जातिता भक्ति। देशना भक्ति मनंता सूड़ा। देशना भक्ति मनोई। मरट इंतट चूड़ा जय भारत माता की इंतट। चूड़ा देशभक्ति, देशना गिर भक्ति कियना कि, ते देशना भक्ति कियना इतेके, देशनूर समदीरकुन चोकोट चूड़ना। बदे तरीकता भेदम बुद्धि मनवा। इचुड़ चिदु देशभक्ति। चीन भक्तिंग गिरे, अवल बाबूनगटल पीतेके, अवल बाबूनगटल पीते, देश येवनल भक्ति मंता। चिदे जिम्मेदारी महल, कुकुतारंग सीतायोन, बोनांदु। वावर जावर जिम्मेदारी महल। चूड़ जिम्मेदारीता बद्दु भक्ति निम कीसेर मंती, जिम्मेदारीता महल। पेंदाय भक्ति आयो। 4 रोजकु उपास मतन, 20 रोजकु मतन, उंडे गुलवेले रोजकु मनवाले मंता, मून साल का तो नन घाटो तिनोन इते, निम बततलासी तिनवी, कारू सासी, कारू सासी, पोदुक रोपर एसिडिटी आसीकुन कैंसर तयार आयर, मति नीक पेन ते पुट्टो। बति इद भक्ति कीसेर छोड़ी ते इगेटल पुट्टंते चिदु। चिदु कम्यार्थ। चदेन लाचिने सत्संग कीमड़, वरोन वरोर बोनके रांगवल सिले, मति चिदु अल सरी सूड़ट। चिगेटल, मा रोतल, मागटल पीतेका गया उना। बोने टिंगल कीवल आयो, बोने सिले। इचुड़ चिदु बदमासु, अदे भक्तितुन किया सियो। अदेन लाचिन जगद्गुरु इतोर, आधी मन घ्यावे हाती। मोदल मनदुन पिया, चोकोटनद बाद, पुण्यतद बाद सोडिनल, हके पिया। मग पूजावे गणपति, मग पूजावे गणपति। मल्ल पजटल भगवंतना मोपाम। नीक बारी, बारी सरी पुट्टो, भगवंतल नीकुन आशीर्वाद पुटंतई, पुटंतई जरी तोरी चिद्दु पाजले मंता। नावा ना करल, ओना ओन करल, वेना वेन करल, इतप आयो। ते बतल ते मंतय, तान शास्त्र प्रमाण मंता, तान संत प्रमाण मंता, तानक मन साक्षी मंता, तानक आत्म साक्षीता गिर प्रमाण मंदा लागर। इचु चिद्दु बेहंकुन भक्ति आंद, इचु इगेटल मरट नाटनल दायन। सिलेते ओरे माड़ वाड़तोर, ओने गुलवेले आंतई बतलो, नन वाड़चिलोन, नाक आयोई बतलो, इद गिर डाउट आयो। सत्यतुर बगा गिर मनंतेर, पुण्यवंतलिर बगा गिर मनंतेर, चोकोटना सेवा कीवलिर बगा गिर मनंतेर, माड़कारीर इनवल आयो। माड़कारीरगा गी बदमाश गी मनंतेर, नन सूड़ंतोन असकसके, ऊरगा ते मनमड़े मंदर, बातोरे मनिर बति, माड़कारीरगा गी बदमाश मनंतेर, उंदी सोईदूर मन्नुर। पापेस्तलिर मनंतेर, बत रावण बत कमितोर आंदुरी, ओर गिर सोंजीकुन, ओनगर माड़ वाड़तोर आंदुर, शंभुदेवन शिष्यले आंदुर, बति मामूली बदमाश अयि, इचुड़ हीन। उंदी सोई मन अनि बुद्धि सेवत रोपो मतद सत्य पियंते। ओर बोरे मनी, ओर दित्तोर उठोर इनवल सिले। सत्य बतलते गड़े मासेर मंताई तान रोपडल, सत्यता सेवा बतल आसेर मंताई तेन रोपडल, इदु सत्यतुन पीसी मुन्ने ताकंतेर। इचु चिद्दु पहाजिली इदु। अनि नाटुन रोपो बचवंते खराब दंदा मंतंगो इवकुन सुट कियाना। यूथ कांडीर, बाईक, दादलीर, पेदल को यहांतेर, इनके वेड़ील चोकोटु, पेन माइनलीर, वेड़ील कुन मा मुने उत्तेर, मी संबुगुड़ता। बचोको पूस कीतेर, बचोरो तमोगे वेहतेर, बचले चोकोटना। ती इतले शांतिता नाटुन मरिन ता शांति बाजू आई। बती खराब बचकेन कीयो, केस्तिट की? बचकेन कीयो, माक मनंता, आयोंग अव रकमकना, वेशनक मनंता, आयोंग अव बतांतेर मनंता, ई धर्मतक सिले, माक कई लोकुर प्रचारम की कीतेर, केस्तिटु? आन मंदना हीन मंदना माव जाति हीन त्यागा बावे मनी कालकमूल कुंडा वा चित्तप हीन गिरी तेरु, बती इव सत्यतंग आयो वड़कीरना। इव सत्यतंग आयो, पाटातक सिलेंग आन। आन पाटानक सिलेंग, आन धर्मतक सिले, कलुंडा नंजे धर्मतक सिले, बती इंगे बतांग कियाना, वेहवा सुंजी वेहवाकने वेहवल मान। सिलेते रांग आन तेरगी कई लोकुर, आन सिले। सत्यता बाजु मंता अदु। जीव खराब कींता, देहातुन खराब कींता, माइनन खराब कींता, माइनन जिनगनीतुन सर्वनाशनम कींता। अदेन लासी बुजुक बुजुक मारुंगसेर, मारुंगसेर, मारुंगसेर वायना इगे। वेइनन सिले। बुजुक बुजुक मारुंगसेर, मारुंगसेर चोकोटनक बाजु वायना। चोकोटना पुण्यता संसारम कियाना। अनि पुण्यते वागे मायवल कियाना। पेन मागटल वेल्ले लक बेकेन सिले। बेकेन सिले, मा अग्न्यानपनतल बेंदाई बाज सिले, चदेन लासिने, बुजुक बुजुक वासेर, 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 मोका कीतीट समझे माम, मीवाई नारिन वलायो, इद समदी जगतनगा, समदी करल करल, सत्यता मोड़ी वांतंग इचुड़ी तू। समदिरे प्रेमतगा वांतेर, समदिरे चोकोट आंतेर। बांते चाड़िंग कुचड़िंग अव मनंतंगो, अवकुन सुटी कीतप इव खराब दंदनुन गी सुट कियाना, खराब बुद्धिनुन गी सुट कियाना। चलिते बदे तरीकाता, बोन के भेदम सिले, बोन के रांगवल गी सिले। इचु चिदेन मात्रम कंपल्सरी मरट मावा नाटुन रोपो इरना। चिदेन मा बुद्धित रोपो मरट इरना। अनि पेनदुन मला मिरट आटुन केमटु, हेतु केमटु वांतै। पेन बारी बतबाई लक मंतै। पेन मागन मंता करुम, पेन पावे मायन लासी मा करुमे मंदंता महागा वांता इदगिर। बति मा रोन आतल वागनुक पाजिले। आतल चोकोटना वागनुक पाजिले। कोरियड़ु अनि पोरड़ बचोर वागे मायना। अवलु अनि मियड़ बचोर सोबते वागे मायना, अचोर सोबते वागे मातेकेने मुन्ने राज मंता वेगना। कोरियड़गिर, पोरड़गिर राज मुन्ने बाई पेरसा मंता। तना बान तोले कोरियड़ आसी वाता यो। तान पजे तना तत्ता कोरियड़े तनकु कोरियड़ आता। उंडे अदेन गिर कांडीर पुड़ते उंडे कोरियड़ आंता। उंडे पेटीना जन्म वाते दुसरो नाटे सींता। इचुड़ चीनु बहुते मंतंगो, इदु रोटेशन इनवल, इदु पद्धति इनवल, इदु साकृत सरी इनवल, इदु ताकसेर मनंता मति रोतक मरट वागे मायवल इनवल, सत्यता चोकोटना वागे मायना, चिद्दु बाई पेरसा मावा काम। वागनुकुना काम इनवलु, बाई पेरसा काम, इचु चिदेनगा वातेके माक समदी मंता। बदे टुट्टी सिले, मरट बताई पापेस्तलीर आयवटु, मरट बताई परेशानकुनुर आयवटु, इचुक इचुकनगा बिगड़े मासी मंता। इचुक इचुकनगा। अदेन लासी, अव बिगड़ावकुन मरट जरसी चोकोट कीतट समझे, पेन बेके लक सिले, महगन पावे मांता, मंताये। मति इव सेवा भावंकुना काम मात्रम गड़े माया लागा। चलते बता पेन लक मंताये, बिगेल लक सिले, बोने लासी लक सिले, बदे जातितुर लासी गिर लक सिले, बति मरट भेदलकने सोड़ीवा। भेदलकने सोड़ी सिंते मरट सर्वनाशनम माय, ओर बतल नाक बता कमी इंतोर, वेर बतल नाक बता करे मायो इंतोर, इन कदित केनवा। करे मासेर, करे मासेर, नन गिर इनके माकसेर, माकसेर, सोड़ीचेर, सोड़ीचेर मनेके, उंडे पुटसेर, पुटसेर मनता, मुने, मुनेता। डगडगुक पाटा, डगडगुक वेसड़ी, डगडगुक शास्त्रा, इन समदी मागटल पुटसेर मनता। चिवकुन पोरो गिर मरट समदियु, दृष्टि इरना, चोकोटना प्रेमता, भाव भक्तिता, इरसिकुन मुने ताकवल कियरा। आनी नाटुन रोपो पाटा वेसुड़िंगी सूड़ना, आनी इनके बचोंते जो भजनकु, कीर्तनकु, आनी बेहकुन भजनकुन रोपड़ा जो बचोंते, इगे डिंडी वांता, चोकोट भजनकुन गिर केंजना, अर्थम कियाना, आनी मावा मरट गिर गावगाड़त रोपो चर्चन कियाना, वेडिल वेडिल गिरे, कांडीर गिरे उद्दाना, सो किंजर वाटी परेशानकनगी सोनवा, उद्दाना, वड़कना, अवेकुन पोरो चर्चा कियाना। बतल आंदु, बतल आंदु, बतत लासी इनवडुन मरट करी कियाना, इगे बारी हिन लिही कीते। इद लिही कीवल कारणम बतल। मुनेतुर लासी, कि तमवा तमवा पेरसापनत लासी, कि बोने काम वायन लासी, इनवल इगे पदलके मनंतंग। शास्त्रीय पद्धति आई, मरि शास्त्र वाच कीवल आई, चलेते भजन पद्धति आई, भजनतुन रोपो अर्थलके आई, सूड़ट। तिवेकुनु मरट पूसी कीसी, मावा मरट गी करी कीसे दायने। मावा पाटंग गिर आई, मरमिना बवे वेसुड़िंग गिर आई, बदे गिर कता आई बती, अदेन करी कीसेर, करी कीसेरेन मरट मुन्ने सोनवल कियाना, अनि अवेकुन करी कियाना, अनि करी कीसीकुन बेहकुन ताना अर्थम पीसी ताकवल कियाना। ताना अर्थम, अर्थम पीसी ताकवल कियाना। अद अर्थम इचो पेरसा मनंता कि मा जिनगनितगा माइनल जन्म वांतोर अस्केते सानल वेरी काम वांता चदु। सानल वेरी मा काम वांता, अदे अर्थम काम वांता सूड़ट। अद अर्थम काम वांता, अर्थम काम वायो इंजि इनमा। सानल वेरी काम वांता, मा जिनगनितगा हर हमेशा काम वायवल आंद, चुड़द अर्थम। इनके सूड़ट। चिदे अर्थमुन लासिने, अव पाटां वेसुड़ी सूड़ मड़ी तपनी सूड़ट। चलेते मावुर इंतेर कई लोकुर, अरे मावे धर्म आयो रा। मावद बदे धर्म रा। इंजि इतुर गी डौटकुनुर मंतेर। चिदेने तो जगद्गुरु तुकाराम महाराजु संशया विणा थोर आणिक नाही पाप घोर इतोर। संशया विणा थोर। देखे डौटु, शक्कु, मनसुन रोपो उंदी शक्कु वाता समझे, इद खरालो लबाड़ो, खरालो लबाड़ो, इनो शक मायनन रोपो वाता समझा। संशया विणा थोर, अद डौटु, आणिक नाही पाप घोर। डौट नच्चोर पापे, इद जगतनक बताई सेले इंजरितो। चीता डौटकु वायवा, वरोर हानि इंतो, वरोर हीनि इंतो इन वायो, सत्य बतल आंदु, इदु माइनन धर्म, सत्यते ताकवाल। इदु माइनन पुण्य आंदु, इदु माइनन करल करल सरि आंदु, सत्यते ताकवाल, सत्यते वड़कवाल, समदी सूड़ट। बतां बतां पहादिले, इदु जगतना बतां मरट करिवलिक मंता, बत्तंग सिले, करिवलिक बतां मंता, वो चेत्ताई करिवल मंता। चेत्ता सूड़ा। ना कड़क बहान सूड़ना, बततुन सूड़ना, बततुन सूड़वा। इद करिया लागर मायन, करिवल इत्ते मिरट इनकिट धारणा, धारणा जास्ती कुन गुलवे हवल आयो। गुलवेले साड़ा करीसिना मामूली करीतो नीन वलायो। ना कड़क बततुन सूड़ना, बहान सूड़ना, बततुन सूड़वा, बहान सूड़वा। चिद्दु शिक्षण करियाना, चिद्दे आंदु। नावांग केवक बततुन केंजना, बहान केंजना, बतनुन इरना, बतनुन इरुवा। इचु चिद्दे शिक्षण करिया लागा। नावा टोड्डी बतां तिंदना, बहु तिनुवा, बहु उनुवा, बतनुन तिंदना, बतनुन तिनुवा। टोड्डी करिया लागा, इद वेंजेर करिया लागा। इद वेल्ले रुचिता आंदु। वेंजेर इत्ते महा बदमत। वेल्ले रुचिता। सूड़ा। नावांग कालक बगा ताकना, बगा ताकवा, ताकतेक अगा बतांग केंजना, बचजेल उद्दना, उद्दुवा, इचु काल गिर करिया लागा। नाकुन कैक जोड़ी कींतेर अके नावांग कैक रंडुते कैक जोड़े मायनकी, जोड़े मायवकी, उंदी काई हाई इंदनकी इंदा, सेलेते हिंदा हाई इंदनकी, इद गिर करिया लागा। मायनली, काई लोकुर सूड़ बिटु। वाती राईसुंग, हो, हो, राम, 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 हाँ, पेपी राम। इद काई दग्गर इत्तेरे, इद काई बता कामना आंदु। बता कामना आंदु, इद काई समदिर केटावा, चेले। सकरे तेत्ते समदी काम केर कर। सूड़ा। इद काईदे हो इंतो सूड़ा। ओर मामूली, ओन पेन बहान पावे माया, मोमोट वेहवल ते ओन बहान वेह मार सूड़ा। अदेन लासिने दंडोस मुजरा इंजरिते केन जोड़े मायना काई, तलगी वरियाना चुड़ित। कलिवल मते रंड सेटना काई इरसिकुन इन कलियंतेरि गेटन पीछे। सूड़ा। इचुड़ी इदु, बच्चोर पेरसा, बच्चोर चोकोटना, मावा बेके सोडिता पुरे, बच्चोर पाटा बाईके वारंता मरो, सवा सीवा कनियानूर, कनियानूर बावा। सूड़ा, इद नन हमेशा पाटा वारंता, ना इष्टमना पाटा, धर्मता पाटा, सूड़ बिटू, सवा सीवा बेरे होर कलियाने। सवा सीवा कलिवाल जिल हाई। ओ पोती दोहने गिर इदे काईदिन, नौर नानी तो बगते। ए, इदे काईदे दोहवीरा, उंदी काईदे, गट्टी गिरा रो बहनारो। सूड़ इदे काईदे, हाँ, दोहा नौरिन बतियायो, निजरिन। चिदु भगड़ातट, मरक भगड़ातट। बेह बोरे बेहुर मल्ला। जोड़ी किम रे इंजर हीन बोरे विनु। रंड कैक जोड़े माते बिरे, दंडोस मुजरे। गुल पेरसा प्रणामम इदु। प्रणामम इंतेर तेलुगुते। सूड़ा नमस्कार इंतेर मराठीते। इदु भई पेरसा। सेलवे सोड़ित की बवेन बेके, कैक मुईके साई, वर वर ओरते, ईन मन अंत आईके रोपो दोसांतेर। वाती राम राम बाटो ते, राम राम। वेना हिक्के इच्चोर वज्जान, सूड़ा वेना वज्जान। मंजी इव बेके करियानु, वेना इद चेत्ता बेके करिया सूड़ट। अनि मला बेंकुल सूड़ा बाइको माकले इद गिर फेल आता, अद गिर फेल, सूड़ा कड़कु वोना सूड़सी। मामूली इद इने रोई ताकांत, रोईस रोईस आंत, वे बात बत्ती। नन सूड़से मंतोन, वेल्लेट रंग केंचे मंतोन, सूड़ट मावांग कथा। शरीरमुन मोदोडल चोकोट करुस मकी, नमस्कार इनवल वेडिलदुन, वेडिल माइनान, चुडुकुन, डगुकुन सूड़टु। मागिंचिलुरी, समदीर मिरट हरी रूप। ना मुन्ने मंतिट की, वेडिल समदीर मिरट हरी रूप। सूड़ट। बाई की नाक डगुक मंतिट की, एजना गटल मातरिकु, मिरट पेंद रूप। हरी रूप मिरटु। सूड़ा तादा हरी, तक्का हरी, बाटो हरी, सूड़टु। पेपी हरी, काको हरी, तादो हरी, सूड़टु, बाटो हरी, तक्का हरी, तंगे हरी, तादा हरी, हरी रूप सब चुडुन इंतेरी, इद मियाड़ हरी इंतेरी नूर। सूड़ट, तम्मूर हरी नूर, सेलड़ हरी नूर, तक्का हरी, तादा हरी, तनक डगुक बचवीर ओरकुनु, हरि नामना पोरोल सीतेर, भगवंतना पोरोल सीतेर, सूड़ट, बचो पेरसा धर्म, मानव धर्म बचोर पेरसा, निम ताकवल बचोर पेरसा धर्म। बतिवेकुन करुसतट मराठी सिले। बोरे हिन ताकसेर सोने, बड्डुक बुड्डुक आसेर, बोने मनी लाता पासेर गिराके सोडियंते सड़कल। ओन मला बताई इनु, नन गक गक सूड़न भक्कने पाईंत, अद बाई भी यागे उड़ी देखा। वेर गिरी हिंदल हक्केने, बोरतेर वांतोर चेपुल केरिंते ओना बूट सूट, अउंड कपड़ीनु रोपो दोसी वांतोर हिंदल इके। इके कूला दिसरा मुने ताउंड नेरोई दिसरा। वाई तो वेन लाता पासेर, ओन लाता पासेर सोडे। वेन बतल वेहनी चुड़ी इदु, चेत्ता ये, के तिड़की दिद करिया लागर मोदोल शिक्षण। गप्पने बहान काल करना। बद लेक्कते काल करना। मूडु टोंगरांग कोडसी बहान काल करना। कोकोड़कन उच्ची बहान काल करना। इव समदी मंता। इव समदी पद्धति मंता। बद बद नेकितंग आवो मंता। गप्पने काल करवडुन बतल इंते। अर्धोतल काल करवडुन, मूडु टोंगरांग काल कोडसी काल करते बतल इंते। इच्चोर पेरसा पद्धति शरीरमुन करुसाल। चिदु माइनन धर्म। अचुड़दु। चिदु माइनन धर्म, चीन ताकलागर। अदेन लासिनी तेरकित भगड़ मंदुनु, आधी मन घ्यावे हाती इंजरितो। अहो गडे हो, साधु सज्जन हो, आधी तुमच्या मनाला तुमच्या हातात घ्यायचं। इचुडे इहिन, इदेन निमे येता इंजेर इतोर। चदेन लासिने मंदुन इरटु इंजेर इतुर भगड़ाय सिमट मंदुन इते, सूड़ट। समदी चोकोटे, इव कैक गिर इंगे मामूली वजन आयो इगे मंजी। वाती कोको इगे सूड़ इगे रोपो मंजीकुन राम राम कोको इते बतला आंता। रोपो वेना इव गिर वजन आतंग आतरी। इंगे मामूली परसमेंट सिले। अनि सूड़ा काल्क मला मंतंग, इव गी करियला कोई, इव बेके दायना। तुर तुर सक्रेते एत्ते काती गिटल सोडीं तगा चाहड़ी वड़कोड़ा बुदानतोर के सट गांजे गोटा पाई ते ही नाता बाटो हानातो। वोर आत्रम वेड़ी लहान कीतो, वेर बेंगुल कोहचड़ा वेड़ी लके नीनेन बाटो पोर पोरी पीजा के सोतोर अवन के शादी कीतोर इंगे बोन जाओ कांतोर इता। वीर अगा चाहड़ी वड़कले वोन गा दांतंग इव काल्कु ताकसे चाहड़ी वड़कवल मते। अग बगटुरते चिट्टी सार कीतेर, अग बेरे गुल वेल्ले रांगनूर बीरे मंतेर, नेड़ पंचायत मंता बोना इते वोर कोहचड़ाना पंचायत मंता, हिंदोर बोना वेर मड़ावीना। वेन बेरे वोना जगड़ा मंता कहते, समदिर वेहतेके गिर दांतेर, चिट्टी सीवेके गिर दांतेर। ते केंजेर मनंतेर इते वोर कोहचड़न हिंदूर मड़ावूर रांगने, मड़ावूरकुन कोहचड़न रांगनेके मामूली मजा केंजंते, मामूली मजा दांतेर, इगे पेनदा मंता के वांतेरी, वायो। पेनकना मंता के वेन पेनदुन तोड़ो काम सिले, वरोन नाराज कीवल काम मंता, वरोन अपमान कीवल काम मंता, अगा सुड़ा मामूले, अगटल मला पोड़द इरेके वानेके, बचोरो चूसी पुटुवल मंता वेनकु। सूड़ा। उच्चूसी पुटवल मंता। वेल्ले पुट्टो। रोता बयन लासी गिर वेना सीकर सादे बायोगा। मोकरते वेना गी सगम में पेटनी दंता मोका चाहते नी बे मातेके। वोर कोहचड़ान अनी वेर मड़ावीर पंचायत। साईरा पाछे पाई जे, अग होटल दासोंजी इचोड़ा भजे तिंजी सोड़ी वाले आंता। बती मदान तेरे ती आतनगा, इचु इदे, नंग बेड़ी पूजके नगी तो। मनोरंजनते वेल्ले सोक आतट इंजेर। सिले, मनसने रांगवल, मनसने समदी कीवल, मनसने बायको गी सूड़वल। सिले, अबो इद गुल जोरते मंता बूरी बूरी, मीठा मीठा नाक गी सूड़ते मामूली सूपर। सिले, हिके पुंगा को दो, ई नीन तरी, मलेके तत्ता बरोबरू, मरमिंग आसी दूसरा नेटी गुर्री नोई। आतु, सूड़ा मा पसंदु। अंटी तेर संकट सुरु आंता। अविन ते बुध, शुक्र, शनि, राहु, केतु इनवलिक मनंता मेरे नौ ग्रह। वेनगन तैयार आंता, ई बाईना रूपने। सिलते वेर तेर तैयार आंतोर, अद रूपमने संकट सुरु चिद्दु। सनातनतुन रोपो इचोर वागे माया लागर, पेन इतेवटी पुकोट आयो। ईने सोतन ते एकदम पेन पुटता ते मामूली वातन रा। आशीर्वाद सीता डालमे चे आशीर्वाद इतम मनंता मनो। माइनल मोदल तन्वा शरीरमुन करुसना। चिद करुस्तोर। बोरु श्री श्री परमहंस फूलाजी बाबल इहिन ताकवल करिया, इहिन वड़कवल करिया, आगमना पिसपंदिंग करीमटु इंजेर इतुर चिद। चिद इहिन वड़कवल, चिद पाहजले पंत। बारी आयु मरड़ गी चोकोट आंता, मर चोकोटनूरे। गुल वेल्ले पापेस्तली रायोड़ चोकोटनूरे। बती बग्गको इचुक इचुक मिस्टेक आसीकुनु, अव पजेर सिकुन मावु मर परेशान दाका मंतड़ी चुड़िद्दु। इदु वागे मावल कर। बोरे मनी, धनवंतनोर कांडी मनी, गरीबनोर कांडी मनी, बोरनोरे कांडी मनी, चोकोटना सेवा कीवल करीतू, ते चोकोटनोरे आंतोर सूड़ाट। नाटुन चोकोट वोतुर समझेमाम देवरी, पाटलाल, वीरवूर, महाजन, समदीर, समदीर, उंदी सोनी वोतड़ बाई गिर, हवलदारल गिर। वीर चोकोट मुन्ने वोतेके, नार चोकोटे मंदंता की सुड़िटु, बतले चोकोटु। अद्दु नाटुन रोपो कांडीर गिर ऊरुक संगातीर समझेमाम। ऊरु यूथ कांडीरु, यूथना पेकी। वीर गिर चोकोट मुन्ने वोतेके, अद नार स्वर्गम आयोई, पेंदा मंदिर आयोई, पेंदुन मोड़ीतुर कांडीर ऊर आयोई, सूड़ा, नरपुट काली, देवलुम काली, ऊर कांडीर मा ऊर बोर आंदीर, चोकोटना सेवा के, सेवा कीते देवलुम काली। इचुड़ इद्दु। देवलुम कालीतुर आंदिर ऊर, पेन कांडीर आंदिर। इचुड़ा वीर पेन कांडीरकुन जन्म सियन लासिने, वरोर कांडीर अन उंदी पेड़ीना मर्मी गिर माड़। सोकुन लासी आयो। कहते ना बायको गुल जोरता मंता इंदन लासी आयो। ना माड़सोर खूब पेरसोर इंदन लासी तान गिर आयो। कि वरोन ईतल जन्म सियना, कि इद जगना सेवा कियना आतोर सेवकना जन्म सियन लासिन मर्मी कियवल चिंततेना अर्थम इतकनी। सोकुन लासी ताय। ए नावोर पारी गी धनवंतल मंदना जे मांडी टोकी सगटल इके सोन मांड आंदल हिके वाय मांड आतल गिर आयो मर्मी इतेके। कहते वीर वीर मांडी टोकी निर्म तंग मरी। ओर बातोर मन पुटतूर समझेमाम बकासूरन वेसनो। मनन तई। वेर तादोन बूड़ी कींतो, आजीन बूड़ी कींतो, बाबोन ओसी अग पंचना जुटी दोहांतो। इंगे मनंतो, बहान नी कांडी इहिन कीतो, वेर सोमा वेड़ी, बहान ते ते कीतो रे, गलती आता। चीतु, ईतुर जन्म वायवा।